Tachombamo. Tachombamo. Balinda wandya. Balinda wandya. Mirembe. Ikholo ya Batachoni nendala tsa khu tsikholo tsili mu county ya Bungoma. Abatachoni bamenya mu constituency yebye yebukwe. Abatachoni babele nende ikanzo ya basakhulu, Tachoni Council of Elders, na khandi babele nende mukanda kwa Tachoni Welfare Association. Mukanda kuno kushughulikilanga maslahi ka Batachoni mu Kenya yosi nende mu East Africa. Khubolele nende chairman we kanzo ya basakhulu Abatachoni, Patrick Lichuma Nangalama, nalakhwelezeranga sa ekasi ye kanzo ya basakhulu Abatachoni mwikholo ya Batachoni. Okhulondekhana nende Lichuma, ikanzo ya Batachoni ibele nende ekasi inyishi, nilimo okhushughulikila amakhuba kemikunda, obusomi nende amakhuba ka maendeleo. Nakhure khurula khu chairman Lichuma nakhwelezela ekasi ye kanzo ya basakhulu Abatachoni. Balinda wandya. Balinda wandya. Mirembe. Nenya khubukula nafasi yino khuruma emirembe khu inju yefu yobutachoni wosi wobali, abasakhulu, abasiere, abami befu bachakuliwa nafasi mbalimbali. Nenya khubukula nafasi yino khusunga nandi, ese banjakwa mwaka kwa 2020, na bulano nakhamala muofisi miaka kibili, okhurura 2020 paka bulano. Nenya khupa asandi khuofisi yakhuchakuliwa kama executive committee ya Takuso khandi Tachoni Welfare Association. Bila asandi omwami Lutali kama vice chairman wanje, secretary general omwami Werangai, vice secretary omwami Maka Buyabo, treasurer omwami Mafumbo, organizing secretary omwami Mwaye, nende etimu yanje ya trustees neongoswa nende omwami Alfred Nangitare Namisi. Efwe nga Abatachon, nenya okhumwakho tsi background kidogo mu makhuwa ka Takuso. Takuso yino yanjisibwa mwaka kwa 1980. Yali inganakani yarura mu basakhulu, Wasike Ipesa Omwabiya, nende omwami wa Pulakolini Omungachi, nende omwami Khamusini Mayikuma Omusioya, nende omwami Joseph Mwaye, nali Omusang'alo. Abasakhulu bano balola omukanda kwa Tachoni Welfare Association kwanjisibwa omwaka kwa 1961, kwaongosibwa nende omwami Musebe Mutali. Omukanda kuno abasakhulu bano banjisia okhuyeta khupanira haki yomwana Omutachoni, especially amakhuwa ka Abatachoni baumia wakati wa abakoloni becha musibala syefu sino, banuula Abatachoni emikunda, abene banja okhuraka, babawuyisia, babakhola wafanyikazi, bapa abakasi babo. Chifrustration chia abana befu balola kakila nobaforma Tachoni Welfare Association okhupanira haki yomwana Mutachoni, Musebe Mutali. Na sikila Tachoni Welfare Association yali nende katiba khupanira obulala bwo Mutachoni, era okhupana obulala bwo Mutachoni, yenya erengere mbu omwana Omutachoni yesi alasomanga nga abandu balasomanga musibala muno, elasupporta culture Yomutachoni, custom Yomutachoni, emuprotecte nende emali Yomutachoni yosi. Yaencouragea okhuforma chibranches mu Kakamega, mu Bungoma, mu Busia and Trans Nzoia, nende abana befu bali nibarura erwanyi khuchia khukhaba chikasi. Baencouragea mbu khube nende chigroups, chibranches mbalimbali, khandi khube nende functional office. So nga nibakhola bario, likhuwa lia culture liechamo very important. Nasikira bali bamenya Nairobi, abasakhulu bemention amera kano bakira bari, balola bari khabaungane, barusie branch ya culture yiche yingo, na chifunction chia investment, chifunction chia khuprotecta interest Yomutachon, balekhere the national office ya Tachon Welfare Association. Kakila balanga AGM yokhuranga omwaka kwa 1990, mala bachakwa omusakhulu bari Levi, bachakwa kama chairman omuchikha, bache bachakwa omwami Mukambi we Ramond omungachi kama secretary, omwami Maikuma Khamusini, Khamusini Maikuma kama treasurer, babukula omwami Mwaye kama organizing secretary, bakhecha babukula omwami Wasilwa kama coordinator. Abalebe bano bachariba bari baregister officially Takuso, lakini bwaba obutinyu. Naye kwa sababu banyola bali nende challenges, na badecide bari khabache eLugari mala banyole certificate okhurula mu Ministry ya Social Services. Yene yali registration yokhuranga ya Takuso khurula mu Social Services, lakini yene yaba limited nende ebindu bia society mu district byong'ene. Lakini nga omwami Edward Holi yaretire, wakalukha yingo, bamulanga bakhola omukutano eLikusi Bakisa Primary, I mean, Primary School, mala bachakwa omwami Edward Holi kama chairman. Bachakwa omwana wefu ari Sanford Waluichi Makokha, bachakwa Wasilwa Wekesa kama coordinator again. Bareeba Kilwake acha aregister omukanda kuno to the Registrar of Societies. Nga bacha, omwami Attorney General yabaadvise ari, khuleyama khumuregister, lakini cha mudelete office ya coordinator. Mala nga bacha badeleta, ne Attorney General authorize registrar aregister Takuso. So Takuso was officially registered omwesi kwa kharano 2005. Lakini Tachoni Welfare Association yaregistered omwaka kwa 1961, which is now niyo umbrella ingali munju yefu yobutachoni. Ne ngesungile obutachoni, nokhulola khuli obutachoni bwali nende constitution, mala bandu bari nono khulenya khube nende structures. Basunga mbu khulacha khuba nende structures, mbu khulaba nende the executive committee, iba nende national chairman nende vice chairman, ibe nende national secretary general nende vice secretary general, treasurer, then organizing secretary, national organizing secretary and assistant wuwe. So ebisala biene ebi nibio bili officially registered mu Takuso. Na nga mulengera, Takuso yecha kama a branch ya Tachoni Welfare Association. So abasakhulu baconcentrate mu culture, na abandu, abalebe befu bano baconcentrate nende amakhuwa kalika chifrustration cha Abatachoni banyola either from colonial government, sikila kenyekhanga bapresent chicases chabo khu serikali yomwami Jomo Kenyatta. Ne nkumbuka amakhuwa ka balebe befu bayira khu president, bacomplaina about Lugari land, Trans Nzoia. Obulime bwefu nga bakhunula obulime, bari serikali yanje khusetla abandu, ne barera abandu khurura other parts, ne bemana Abatachoni. Ekamati yokhuranga ya Tachoni Welfare Association yapleada nende government, mala government through Minister wa Lands that time nende PC nende PS, balaka mbo Abatachoni balabawa mukunda mu Trans Nzoia, which has never happened. Two, khwamanya khuli Abatachoni bafwira mu Chetambe. Ne bafwira mu Chetambe sikila baresistanga the colonial rule. Abana befu baappeala to the British government, abandu befu babe compensated. Mpaka bulano we have not got anything. Ne at least nduma pole, lifwa lio mwami Queen Elizabeth. Lakini mpaka sayi, inju yobutachoni nende Ababukusu babakho compensated mu mali yosi yafwira mu lukoba lwa Chetambe tawe. Nono ngefwe nga Tachoni Council of Elders, ibere composed nende chinju 36. Ecomposition yichambo, omundu wokhuranga ubere, the first group ibere the executive committee. After the executive committee, khunende branch representative. Branch representative bano, khunende about nine branches. Nolola branches chino chabechanga Webuye, Likuyani, Lugari, Matete, Trans Nzoia A B, Kiminini A B C D. But because of the changes yakhunangire nende population increment, kalabida we maybe khurebe Registrar of Societies khuchenje branches, sikila chali divisions by that time, lakini sahi chibere chiconstituencies. So itabidi tufanye amendments in our constitution. Constitution yefu esunga mbo abandu be Council of Elders, the Council of Elders kenyekhana babe members ba chikholo 36. Chikholo 36 chino nicho chirusia buli mundu, ikholo ebe nende chairman. Mala chairman uno abe member wa Tachoni Council of Elders. Ne condition ibere mbo, okhoyere obe above 18 years, I mean above 40 years. Unyala khuba abe an adult wemiaka 40 okhuchia ebweni. Ne akhoya arure munju yaba Ababichu, Abachewa, Abachikha, Abachimuluku, Abachibuno, Abaengere, Abakapusi, Abakamluku, Abakabitabi, Abakusi, Abalukulu, Abamakhanga, Abamalicha, Amarakalu, Abameywa, Abamurundi, Abangachi, Abarefu, Abasamba, Abanyangale, Abasamo, Abasang'alo, Abaseniaka, Abasioya, Abasonge, Abatulu, Ababichu, Ababiywa, Abawande, Abayumbu, Abaluu nende Abameywa. Eyinju yefu ya Bachikha ilimo nende Omuongo, Omukobolo, Omukabini, Omuchambayi nende Omucharia. Abangachi bali nende Omwayira, Omwere nende Omukhumaya. Ababiya bali nende Omuruli, Kolati nende Omumbwa. Abakafusi babere twin brothers nende Ababichu. Abaluu babere twin brothers nende Abayumbu. Bakhulanga khuri Abatereni. Nende chinju chindi. Nono chinju chino nakhulafomanga e composition yo Butachoni Council of Elders. E Council of Elders ebechanga represented nende office bearers ba chinju chino. Nono ese kama national chairman wa Batachoni, ndasabanga chinju chiefu chiosi chio Butachoni, khukhake mala khube nende structures buli munju. Nokhuba nende chairman, ese nende likhuwa ndanga chairman. Namwe chairman nakhecha ta, arume vice uwe, namwe arume secretary uwe. Sikila saa ngine oba uwele abundu, omundu akhureba ari, "Mukholanga emikutano samunanga ta." Ese nga national chairman, ndalanga ministers banje, namwe office bearers banje, nabali elected nende sina, nende office ye ikholo. Kakila khwaloma khuri chikholo chiosi chiambane, mala chinyole office bearers, so that nikhwenya okhukhola likhuwa, khukhola likhuwa lia abandu fwesi khuwelewa. Mala executive, khwakhamala chairman ba chikholo, khu nende chairman ba chi committees. Chikomiti chiefu chibele ndala ya research and planning, khu nende ya education, khu nende ya cultural programs, khu nende ya finance. Chikamati chino kenyekha buli kamati ebe nende abandu sita, mala ebe nende chairman wabo, ebe nende secretary wabo, na okhulondekhana nende katiba yo Butachoni, esunga mbo omundu ube mukamati indala, except the executive only. Executive yongene anyala aundi wanyolekhana mu executive, mala aundi anyolekhane member we kamati, lakini sanyala waba chairman tawe. Amakhuwa ke Tachoni Council of Elders, ekasi yabo ingali ibere okhuhandle policy matters. Policy matters kata kuso ko Tachoni, na okhulondana nende nga khweyandikisia, ekasi ingali khu Council of Elders nokhuhakikisia mbo inju yo Mutachoni yampanire alala, erera abandu bano alala. Okhurula nga kenyi na kenyi, efwe khwakendera alala, khwamenya alala, khwayedefendera alala. Likhuwa nalilio, ekanzo imita, mala irusia a common decision. E issue ya research nende khuexploita cultural heritage yefu, it is the duty ye Council of Elders okhuhakikisia mbo e community ili relevant to the current world, so that culture ili inyala yaba acceptable nende constitution yefu khwiyama. Iba against, abasakhulu balengere how do they change. For example, efwe khwasebwanga mukhana noli musoleli. Lakini sikila katiba ya Kenya yasunga mbo mukhasebe abana besikoko tawe, kakila emila yeneyo khwayilekha inyuma. Lakini emila yindi yokhumanya khuri aundi inyala yaba indayi, we encourage. It is a duty ya Council of Elders khu encourage mbo emila yefu, omwima kwefu, emisango kiefu kibere respected. Liakhataru, khwenya khuhakikisia mbu sakhulisa okhulakaya tawe, lakini practically we are practicing our culture. Like, for example, sayi khu nende culture mundu nafwire omusakhulu, mbu aundi nibakhasikha babe nende olufu. Abasakhulu bala, bandu bano bakhafwa, babe nende esinawera. Ebindu bino kenyekha khubilonde, na bandu benyekhana balonde ibere council ya elders, okhuhakikisia mbu ebindu bino biekholekhanga, noba bikhali biekholekhanga ta, sina sili eshida. Like, for example, khu nende eshida ya makhuwa ka education, echiali e threat ya education, khu nende threat ye kanisa. How do we work nende kanisa? Khukhola khuriena nende amakhuwa ka masomo, mala iculture yefu ilikho khutiba tawe. Yakhane, efwe khwenya khu maintain a language. Abandu bakhalakaya olulakayo lwabo ta, ibere rahisi khutiba. Nefwe nga Abatachon, khwayolera abundu abana befu balasimanya khulakaya Olutachon ta, balakaya sa Olusungu, namwe Oluswahili, namwe balakaya chindakayo chindi. Ibere responsibility ye council okhuhakikisia mbu abana befu balasomelanga mululakayo lwefu, mani enye okhupira asandi abana befu professionals. E Ministry ya Education nga yarera curriculum yokhusomia abana mu lugha ya papa na mama, abana befu professionals bayechala, khwareba Ministry ya Education yakhuheresia ruhusa abana befu bandike ebitabu, so that abana befu basome mululakayo lwefu. Khuandike literature mululakayo lwefu, khwimbe chinyimbo mululakayo lwefu, khu entertain abandu mululakayo lwefu, and that will promote a unity of Tachon. Liakhabili, e council yenyekha ihakikishe mbu Omutachoni wali wosi wosi umenyile obulayi nende jirani wuwe. Sikila khubere jirani wo Mukabras, khubere jirani wo Mubukusu, khubere jirani wo Munyala, khubere jirani wo Mukikuyu. E lengo lie council ya elders ya Batachon nokhuhakikisha mbu Omutachon uno umenyile obulayi nende abajirani babe. E council yahakikishanga mbu Obutachoni balakholanga alala nende serikali ya isuku. Khwenyekha khusapote eserikali ya isuku khulubeka lwa cultural and socio-economic matters. Mwalengere juzi khwaba nende challenge, for example, Chetambe Hills, we came in to protect the interest ya Batachoni. Ndengeranga most of the time nikhwakhola wakati ya cultural society, we negotiate with the government, county government, neba ya Kakamega, neba ya Bungoma, mala bosi bachipa in to promote our culture. It is because it is the duty of the Council of Elders. Niyo ndasabanga abandu befu, nomanya ori ubere chairman and a member of the Tachoni Council of Elders, unende responsibility yokhwikesia mbu at least abandu befu balapromotanga the economic welfare and affairs. Namba 7, e council yili nende responsibility yokhung'ona chipolicies, mala okhuyinikaria chipolicy chino economic investment. Ni very, very happy, our professionals balechanga nende ideas, mbu khukhabasa bandu buli sindu khusabe ta. Let us contribute kitu kidogo. Mala khube nende economic empowerment mu community yefu yObutachoni. Professionals, Tachoni professionals, headed by abandu kama Doctor Chemwa, omwami advocate wefu Lumantete, with a lot of respect, omwami Nendera, omwami Fukwo, they have come up with monthly contribution. Onyala oruma 1,000, onyala oruma 10,000, onyala oruma 5,000, depending on your ability. So that abandu investment neyinyokha yosi yosi, khunyala khwaba nende investment kama Abatachoni. Kwa hivyo nawapongeza hapo. Obutachoni bwosi, e council idila nende calamities, disasters. Khupa Wele asandi, sakhwaba nende a lot of disasters mu community ta, lakini chi challenges juu, like for example, saa hii khulapechanga nende shida ya HIV, it is a national issue. Khwabe nende COVID, is a national issue. So, e community kenyekha balengele bari bawaka bari nende government, mala bakhole barina, bayeta e community. Namba 9, e council inende responsibility yokhu identifya mala elinde our historical sites, the Chetambe Fortress, Kiliboti Fortress, our chisengere chiefu, ebitabicha biefu, kenyekha khu protect. Sikila for example now, ebitabicha bilatibanga. Abandu bakusia emikunda. Mundu okusia omundu mukunda, naye yecha nabira, nasamanya ari abundu ano abandu bachichanga once in a year ta. Kakhubita khubukule responsibility, mala khurebe ata serikali, nga khunyala khwa retaina chishrines chiefu, our historical sites, so that abandu befu baretaine ebindu biene ebi. And if there is chinyimbo chiefu chiosi, nakhulembanga, abandu bano baretainakho bariena kwanza. So, kakila khuloma khuri, it is important for the Council of Elders at least okhwakanana once or twice in a year. Nese khupira asanti ka sayi khunende amera ka Council of Elders, we have been meeting, mala khumeka a decision. So, e council yene eyi elakhuyetanga eyo, khunende abandu bari trustees. Trustees nibo balinda emali yObutachoni. Trustees bano nibo bakhaba esociety ino enyole ori ene mali. Mala barere eyete activities che society. Because nolumoro lalilayakho chisingi chia registration chongene, ibere challenge. Sikila khuloma khuri membership is any adult, omwana Omutachoni yesi yesi uli above 18 years, uli nende freedom yokhwiyandikisia kama member wa Tachoni Welfare Association or Takuso. Lakini nolola chisingi shirini chilia abandu khurusia sa register, life member khuloma khuri 1000 shillings per person. Lakini sechikhuyeta khwakhola all activities ta. Nono kakhuforce mbu khube nende trustees banyala bayeta khwareyisa mumani chayeta obutachoni. Like for example, ate challenge iliyo ya makhuwa ke case ya abandu khufwira Muchetambe. I'm sure big challenge ibere chisendi. Any lawyer nomuchakhala khusinga alenya maybe 400,000. Lakini how many of us are willing okhufia chisendi chino mana abandu befwe forward a case so that our people one time can be compensated in one way or the other? So kakira sunga. So that is just the basic one mumakhuwa kabatachoni. Otherwise, manye khuri abatachoni babere made up of chinju 36. Nefwe sikhureranga alala khumanyikhana khuri omutachoni ibere omwima kwefu kwokhusebana. Omutachoni abere inju sina? Kaba bari osingilanga asubuhi mala olengele olubeka lwa ikwe, osebwa, obe omanye ori ono omutachoni. Tofauti yo omutachoni nende ikholo yindi, omutachoni nasebwa asingilanga alengela eliuba khasebwa. Omutachoni omwana nasebirwe khumuyiranga esitabicha khupatisibwa. Omutachoni omwami nakonire okhumuheresia kweri indayi bakhinanga esinawera. Nikhwakhakhina esinawera khulanga omusakhulu wicha okhupira abandu pole khuri sena omuse. Omutachoni nakhulire abechanga nende abundu wasalira khurakanga omutoto. Omutachoni abechanga nende ikhoyo namwe chikhoyo. Kakira khuloma khuri efwe khubere abatachoni. Abatachoni besikoko bachanga okholanga esiserero. Niyakhanyola inju yiye khuba nende ing'anana. Ing'anana yino ne chinju chibiri chilande chino okhwikhala alala mala bafunake chisala. Efwe abatachoni khubechanga abana likhoni, khubechanga abafulu, khubechanga abatembete. Ebindu biene ebi bikiranga omundu amanya ari ese omutachoni, namwe ese ndi omutachoni tawe. Lakini sinenya okhureba abana befu mbu olulakayo lwongene lukhakhukabukhasia tawe. Paka khube nende culture icha nende amakhuwa kabulano. Ne likhuwa lilachenjanga very fast mu community yefu ibere issue ya olulakayo. Olulakayo lwefu lwenya khutiba, onyola balala khulakayanga olumwalie, olola abandi khulakayanga mixed language, lakini obere omuyumbu, obere omusonge, obere omurefu, obere omulukulu, khumanye khuri obere omutachoni sikira emira yiyo either yokhusebwa, emira yiyo yokhuyira nolecha esiserero, emira yiyo yokhuraka omutoto, eyene yikhurera efwe alala ka inju yobutachoni. Abatachoni bakabana chikasi. Chinju chiyo chikholanga ekasi fulani. Omundu uno yerakho sanyala ta. Khesuke ekasi kama yobubiti. Obubiti chiyo chinju sita chikhola ekasi yeneyo, nechimirirwe nende omusioya, omumeywa, omusamba, omukafusi, omunyangale, omwaye, nende ababiye bosi bayetanga abasioya, abakafusi bosi bayetanga abasioya. Ekasi yino sowirakho nikhali yiyo ta. Kakila esesa bandi, Wele nasiima, nakhucha mumira, khweshime mwene mira akhole emira yiye. Okherakho khumira ikhali yiyo ta. Niwe nawe noli wakhwechanga ekasi yeneyi, wirebe ori obere tayari? Nokhali tayari ta, okhenona abana babandu ta. Kakila khuloma khuri, noli omusebi, londa ka abasebi bakholanga. Noli omubiti, londa ka ababiti bakholanga. Noli musenamuse, londa ka abandu basenanga omuse bakholanga. Mala ekasi yiyo eracha obulayi, abandu balakhusiima kolakholanga. Nemalila, nenya okhusunga ndi, Khurula bulano, efwe khumalire mu miaka 2. Nga khulamala miaka 2, khulanjanga omwaka kwa khataru, mwesi kwa 10 kuno. Kenyekha omwaka kwicha khulange general election yobutachoni. Nikhwakhalanga general election yino, kenyekha mumanye wina ulaparticipata, nulaparticipata sikila ubele either Council of Elders, ubele branch, ubele executive, namwe kariena. Namwe tawe, khube nende mupango kwokhung'ona katipa, so that katipa nakhwacha mu election ta, khube nakhuyirire wa Registrar of Societies, khuli khulenyanga khuchenje katipa yefu okhurura ano, yiche iri nano, so that khumite the current situation ili ilaendeleyanga. Ese saba abana befu bachakuliwe mu ofisi mbalimbali, mukhuwambasia alala kama community, khumulole enywe kama patron. Nakhucha inyuma yilia, abana befu bali patron, khwakhaba nende omwami Burudi Nabwera, sayi Burudi wakhasakhula. Khwakhaba nende omwami Noah Wekesa. Khwakhaba nende omwami Alfred Wekesa Sambu. Nibo bakhaba patron ba Takuso nende Tachoni Welfare. Bulano abandu bano ba miaka kisendi. Khukhola khuriena khwalengela mubasoli befu bachakuliwe? Khubukule mulala namwe babili, namwe bosi babe kama patron be community ino. Mala bakhurera alala, nakhulanga uchakusi, ebe uchakusi ya amani, ya buli mundu aparticipate, ne umanyire ari ukhirirwe ahand over powers, tools of powers. Ese nga bamberesia, bamberesia tools of powers, bamberesia certificate ya Tachoni Welfare, bamba Tachoni Cultural Society. Nemba bari ndachicha khusingira, namwe sindacha khusingira tawe, uburire nese muhand over the powers. So that abandu bosi bali bari society ino ibere ye community yosi yobutachoni, siri ya abandu khurula alala wongene ta. Khunyala khwanyola one time aundi national chairman urire Kakamega, like omwami Wambani nga yaba, another time omwami urire Bungoma, another time omwami urire Busia, nibo okhumbakha obutachoni. Kho ndabasabanga ndi, nakhukhacha 2023 election ta, ndasabanga members mbu anytime khunyala khwaba nende official registration. Nimanye ndi khu nende nominal roll. Kama members, sanabaweresia, sibalipangakho any payment tawe. And that's kakira khuloma khuri, this time round, treasurer alamusungira, amwane number, people register and they pay. Nibakhalipa, balanyola receipt yabo. So that this money can help us to facilitate okhurana Takuso bila okhutegemea okhusaba abandu tawe. Lilondakho, saba ndi, our youth wing, youth sayi nibo bali amani kefu. Mupira asandi, mwakholire ebody yabere very active, lakini ndasabanga endi khubekho nende heshima kidogo. Either khu viongozi, namwe khu bandu abakhulundu, omanyire ochiba omundu mukhulundu, omanyire oreba omundu mukhulundu. Otherwise, khwenya youth wing yosi ebekho nende branch yabo, national chairman, national secretary, national treasurer, on the side of the youth wing. Naye nakhuloma khuri youth, oba omundu uli below 35 years old. Women League is an issue which we also have to apply, mala ibe part of the leadership ya obutachoni. So, abamama, I think there has been a very big debate, mbo Omutachoni, mama uba youth, ubesa omukhasi Mutachoni, namwe omukoko Mutachoni, or so. I think nakhwikhala asi, khulara mukatiba yefu, mala ipoint yeneyo ibe clarified, so that khube nende mama bakhurepresenta mu nju yefu yobutachoni. Limalilisi, saba ndi kaba bari ingira yiyo ya viongozi befu banyala bakhulanga on one table, so that khukhawulira bari omundu alapanganga election and yet sali nende documents tawe. Ese munju muno nende katiba mbili, constitutions mbili, yatwa, ya Tachoni Welfare ne Tachoni Cultural Society. Na chicertificate chiosi khandi chinga chibili. Nono, okhwavoida any doubt, kenyekha okhole ebindu bino transparently, so that whoever comes in baadaye, yesi anyola powers chiokhurana. Bino sebili ebindu bianje ta. Kenyekha syesi hand over khumundu undi wakati yanje newawo. Nabusa busa bandi asandi, mukhuyete, khumbakho obutachoni, mala nyanga niyo nyanga Mutachoni alaba respected, chikesi chiefu chiakhuletanga serikali chino chirawulikhana. Nenya okhupira serikali ya Omwami Uhuru Kenyatta asandi, the executive ya Dika Seta Chetambe, the Senate through also our former speaker, va approve our petition, so we can, khunyala khwamenya nakhumanya khuli mbakho omundu ulicha mala akhola arina, atangasie ari Chetambe land kube public forest ta. Last khulwa Chetambe, ndasabanga endi, abandu mumenyirekho mwesi, mumanye muri government inende regulation on conservation. Maintain okhuraka emisala, mukhalima mala liloba liosi liwere khuparapara emwalo tawe. Nebusa sunga endi asandi khumani yakhwabere nayo nga inju yobutachoni, nende asandi khuchakwa abana befu okhurepresent. Asandi. Nenya okhusunga endi serikali ekhuyetanga. We serikali ekhuyetanga, like, for example, nakhucha mumakhuwa kokhusebana kano. Na khembukule nafasi yino ata okhupira serikali asandi, especially khulubeka lwa okhusebana. Ese mbare endi serikali neba bari ibere indayi, kenyekhana nakhukhaseba ata abana tawe, serikali iorganize eseminar yabasebi, so that abasebi balasebanga abana bano balamitanga chicondition chia hygiene, so that nararumikhiranga omubano kuno akumende inariena. Two, abana bano nibakhasebwa, serikali ilabayetakho eriena khulubeka lwa treatment, so that omwana asose within a very short time. Sili lazima bakhuwesie chisendi ta, lakini banyala bafacilitate amalesi khunyolekha muchihospitals chiefu. Mala abana bano nga basebwa nibanyola amalesi, if it is free, within a week omwana uwonere. Nakhuchia kama, for example, sie sitabicha, namanya endi serikali through the county government iyetangakho omusaada fulani. Omusaada kuno kwenyekha kulengele kulachicha khuyeta sina? Kulayetanga omwana wasebwa, ubula ata ingubo yokhukula, ubula esiraro, namwe wakhirwa khucha esukulu, namwe ilayetanga sa omundu khunyola chisendi mala arumikhire? So khwenya khulengele masilahi kaba, sika abana nabasebwanga, balabecha prepared aundi khuchaka omwana. Khukhola khuriena omundu ukhenyalila tawe, obuyeti burure muserikali buno, omwana uno akhola ariena afaidike nabo? Nabusa activities like we, basically nolola mu constitution ya Takuso namwe Tachoni Welfare, a source of funding is registration nende well wishers. And I want to appreciate serikali yefu yaba nende that heart yokhuyeta. Yeah, in fact, nolola mu, in 1961, econstitution yabatachoni isunga eri okhuprotect emali yefu. Ne emali ndala yakhubabasia ibere omukunda. Ese nasabanga ecommunity yefu ya bulano, omukunda ni resource yonyolanga khurura khumusasi. Iberekho echallenge khu community yefu mbo khunende ata abasasi bafwa in 1960s, in 1970s, lakini efamily siyabukulakho etrouble okhuchenja succession, omukunda kurure khumusakhulu kwiche khubana tawe. Ndasabanga endi, nakanyalikha, leadership yefu khwetukete abandu bamanye maana yokhubukula omukunda, okhola succession mu nativity. Two, likhuwa liokhukusia emikunda. Emikunda abandu balakusianga ori balakusia ing'ombe. Ndasabanga endi khuheshime serikali mbu nowenya okhukusia omukunda, involve efamily yiyo. Noli nomusiere amanye, noli nende abana bamanye, so that balengere esiolakusianga sino silayeta ecommunity namwe tawe. Nase khulakusianga emikunda olera olera, malala khwakhanja okhunyola mbu khuli nende abana befu fulani, niyakhakona mwanje khuli khulacha khumusikha ena, khulacha khumusikha ena, sikila yakusia omukunda, wabera alachianga eyo, lakini wacha siwanyola siosi ta. Kesi ndasabanga endi abandu befu, khola family consultation nokhakusia omukunda ta. Babere badespisanga ecouncil yabasakhulu, maybe bali abasakhulu tsa, babulakho, onyala khubola shina, maybe khulondokhana nende khwelesana heshima ecouncil yabasakhulu? Likhuwa lia heshima khubandu abakhulundu, kakila nasunga endi nabuli obulayi, kha chifamilies chibe nende family meetings. Nola chifamilies chili nende family structure, wicha onyole chifamilies chiclan, lakini ni very happy nende chinju chindala chabatachoni, banende branch mpaka national leadership. Likhuwa nalikwire, barebananga kama structure che community. Nono, siese ndasabanga abana befu, kaba bali munende council ya chairman wa ikholo, chairman wa ikholo urusisie likhuwa, murekeresie. Weresia abasakhulu bano heshima, lia balakaye nolola sobere satisfied nalio ta, cha polepole mana orebe ba clarify. Lakini okhupira khwikulu khulakhureranga chishida chindala, ata khukira nga khuyeta abana befu. Sikira sebalarekeresianga ka basakhulu babasungira ta. Okay, limalirisi, ese nenya okhupa asanti khulubeka lwa leadership ya khuli nayo sayi. Esubira mu miaka emikali, abere khukhanyola abandu babere very close nende serikali ta, lakini sayi fwe bene khuloma khuri khubere mu serikali. Munanje nende county government ya Bungoma. Ese saba nandi aba MCA befu bosi nende aba MP batire gavana mukhono, mala bayete ekaunti ya Bungoma. Sebuli bulayi omundu niyakhacha mu office, mala munyola mbu chikesi chiburire chidecision chilenyanga okhwikholekha ta. Eyene eyi ereranga, ekalusianga maendeleo asi. So, ndasabanga endi leadership ya khuli nayo sayi baweresie our county governor support, mala khulengere nga bala implementa ka balaka abandu. Abana befu bali mu bunge, khu nende a lot of challenges mu community yefu nga abalimi, nga ababayi, bakhuyete mala chi industries chiefu chibe revived. Ata nakaba mbo ingira yiyo ekhunyala khwa revive Pan Paper, sikira khwamanya nga Pan Paper yanyolekha. Emali ya Pan Paper ibere emali ye community. In fact, nocha mu history, esunga mbo e lease yawetanga 2077. So kenyekha khuna mipanganga. What will happen after 2027? Elaba omukunda kwo, kwa the entrepreneur currently, namwe kalacha khuba sina? So, abiongozi befu nabanya bakhalala mala bapanga, I'm sure balachenja mindset ye community, development track record ye area. Abana befu balaandikwa ekasi bila any solitary bribes and what have you, so that khusomia abana. Then the last on education, performance ye sana, especially mu primary schools nende secondary schools. For the short time as a retired principal, abana befu balaumianga sana because of lack of the program of lunch. Elwanyi ili abandu, mwana nga acha mu class, alarura muchio nachira ingo. Lakini omwana okhururanga mu class saa 7, atimaka yingo, akalukha esukulu alatimakanga. Nalacha khulya liyindi, namwe litoore, namwe akalukhe yosi, khusabanga aba professional bikhale hasi, mala khulengele okhunyala khwayeta amasomo mu area yefu. Esie ni Shibia Omianzi, na ino ne ing'ang'ana ya Western Nyota.